Deni rø duwe Gvray dvbù shv̀ng mòngkà Màkó lèga 8 tøt 1 siq kèní 10 siq høq tashàì nø vdè oplacè nø gùn lúshì lvm wàì. Weni laq taq vsvng luksuk vtvng kèní kø̀m ráì nø vmlv́m pà gø mvvlàò rvt angkoq cv́nrì gvwaq nà dangí angmaq svng yadø a lòe. Vsvng luksuk yarì svng ngàí mvré ngòe. Angmaq nø vkvt ngà nvng tiqdø vshø̀m ni vl daqshà nø vmlv́m pà gø mvvlà bøà. Angmaq màv́mshaq ngàí la shvlongònøng nø tvrà ramø angmaq svrí bangvme. Kadø íe wani vrúm kèní dì ráì we gø tiqmaq v̄le a lòe. Angkoq cv́nrìí ang svng vtà ngò nø yadø rvgaq mvgùng tiq yv́ngø vsvng yadv́ngte la vgà dø zidòng nø kayv́ng kèní la lú nìni a lòe. Wekvt angí angmaq svng íni namaq yv́ng zidòng kadv́ng chv̀ng vl ma wa rø nòe. Angmaqí shvngøt chv̀ng v̄le a lòe. Wekvt vsvng luksukrì nø vbā tø̀mø rúnglv́m angí dvká mòe. Wekvt zidòng we shvngøt chv̀ng lá ngò nø oqà wa dangí angí vmøq nò nø angmaq svng zílv́m angkoq cv́nrì svng tvlēò nø angmaqí vsvng luksukrì kaq tú nòe. Ngàshì svmaqcè gø angmaq v́lòe. Angí shvmá nò dangí werì gø angmaq svng túnalv́m dvká mòe. Wekvt angmaqí a mò nø vgá mì vchéò rì nø angmaqí shvngøt jvng rvku lòe. Angmaq v́m bǿì rì nø 4,000 dv́ngte íe. Wedangí angmaq svng angí shvlòe. Ang nø welangí angkoq cv́nrì nvng tiqdø kùngshí taq kùngshí tiqgø̀m svng zv́ngshìá mì nø Dvlmanuta rvgaq svng dìá mì. Gvray mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m vdv̀m Gvray angkèní mòngzvlòng laq tuq daq.